Mokokchung Town Ao Baptist Churches Mission ajanga, ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. 2025 July, August tsüngda nung Tsüngremi mangdang agütsü, aser Tsüngremi jembi. Aser ibaji Ao kin ya yamai dang malitsüla. Anungji Ao kini Tsüngrem tsüngdang aibelenba temenentem ajak nangzüktsü atema, Ao kin tatok meshiba anogo Day of Repentance 2026 nungbo ibaji kati ta lemtet. Aser iba sülenji arogo lemden mungdang den ajurteba jembiogo. Ya Ao kin tatok meshiba sentong ka asünungji denomination tebendang kecha malitsü, aserbo underground ta ta, overground ta ta, itemji kecha tepila malitsü, takar, sensaker, tulur, tilar, tain, tanur kecha malitsü. Anungji iba sentong ya akatsüla ta angateta, NCRC Mokokchung Region, parnok den ajurtep. Iba sülenji ano Pentecost Church, parnok dena ajurtep. Aser denomination ana kong ajaki mulung ngarang, pelashishia iba sentong nung shilem agia arur. Aji dang masü saka Ao Senden, Watsü Mungdang, AKM, Lanur Telongjem, All Ward Union, civil societies ajak den ajurteba, parnok dang yamala sentong kaji akiner ta asüdang, aya Tsüngremi mulungba mapa ka ta, Aor asoshi kanga dang nüngdaka aliba sentong ka ta ta, parnoki iba kanga dang pela agizük. Anungji civil societies, arogotem, denomination ajunga longjemer külen iba sentong ya January 30, 5 baji Mokokchung Town Baptist Arogo nung tenzüktsü. January 31-ji anepdang 6 baji nungi 12 baji tashi Imkongmeren Sports Complex nung konda 6 lumia sarasademtsü. Aser iba sarasadem nung onük balala tetsü tebu nungi aibelenba aser tanü tashi Aori Tsüngrem tsüngdang aibelenbatem onük balala nisung 12-ti adha konda kaka parnoki ibaji anitsü. Arogotem aser lokti tentet ajunga den tongtepratepogo, ajaki lashishia agizükogo. Ibaji dang masü saka asen adianutem, shirnok national workertem lir, parnok dena tongtepogo, parnok ya aji kanga dang mulungsoa, parnok arua dentsü, iba anogo ya Aori kokoa Tsüngrem tsüngdang aibelenba temenen nangzüktsü. Lokti temenen na, kija temenen na, kibong temenen na, arogo temenen na, aser temenen Tsüngrem anema kechi samena lir, item ajakji nangzüka, Tsüngremi tatoka agütsütsü, aser iba ya ajanga Tsüngremi Aor den ano semdangtsü, Aor nem direction tasen ka agütsütsü, aser Aor asoshi ano Tsüngremi temoatsü lenmang balaka lapoktsütsü ta asüba tamang timla tulu nung iba ya ayongzüka lir. Indang indanga sentep nungji atentsü, paji timtem asü nungji, Mokokchung Town Baptist Arogoi tarurtem ajak atema chiyongtsü 3 baji tesadang nungi 4 baji tesadang tashi nung, chiyongtsü atema renema lir. Tanentsüji bibi asütsü, tasüngjibo lumia sarasademba asü nungji, 6 baji nungji agi, ibaji akir külen, temoatsü tulu nung, Aortem ajak pei yimtsüng pei taoni, pei talidaki oaki, ano Tsüngrem nungi mangdang tasen ka, nükla tasen ka, aser len tasen ka sayua, temoatsü angutsü ta asüba ibaji kanga dang sarasadema, Mokokchung town nung aser iba temeket nung aliba arogo 10-i iba sentong ya ayonganer. Anungji ajak aruagi, iba sentong nung dendaktsüner ni ta asüba, ibaji mezüngbuba nung asenok den sateper. Dak sendakba nung, January 4 nungi tenzüker, January 29 tashi, Ao arogotem ajak nung tang ya chain of prayer agiba mapang lir. Aser January 29 nungji tembanger 30 aonung, 31 naji iba sentong ya tembang aotsü. Ashiba madam, tang tashi nung lokti ta asüba ajak onoki sema, sensitize asünogo, alaka Ao lima nung tsükong trok nung arogo lenirtem, civil societiestem ajak. Yabo arogo kisüng masü, saka yimten nungi, watsü nungi, students nungi arutsüla ta asüba iba ayimokja senzüogo. Aser onoki Kohima nung asenok Ao legislaturetem, aser MP, asen lenir, ano Chief Secretary, parnok ya anir külen Kohima nung alir tulur, Aor ajak arua ya tentsü, aji tejok ka yokogo, individual ya parnok den jembia, aser parnok ya anir iba sentong nung, temenen nangzükba sentong nung adena der. Ano balaka, tang shisemba ama, asen Aor underground factions, koi na nung lir, iba sentong nung ya, aji metongtepba tashi turugo, ano metongtepba pur a, iba osang azüngba ajanga, Aor ta asüba, saka tesem balala koi na underground malir balaka, aruba yagi aruagi, Aor den külemi iba nung shilem agitsüba, aji onoki mepishia jaoker ta asüba. Odang Ao sena abenra ajak den külemi, ano temai kanga aoba tokpati aliba, item nüburji ajak aruagi agitsüba, onoki kanga sarasadema renemer ta asüba, aji shisemer. Mokokchung Town jila nung aliba arogo 10 telongjem, MTABCM ta ajar, Mokokchung Town Ao Baptist Churches Mission. Arogo 10 mangdang ka liasü, aser jembiba ka liasü, aser ya akanungsa shidaka, aser tatok meshiba anogo ka, the Day of Repentance, taji ayongogo. Iba the Day of Repentance ya, kükü dang mongnür, lumiba jangja jangja, talangzüba jangja jangja dang mongnür. Anungji, Aor ta asübabo yimli bilema iba anogo talisa 31st, 6 to 12, mapa menyaki marutet yonga kidang iba atema sarasadem agidaktsünür. Aser iba ya meaningful sa success ta asütsüsa Tsüngrem dang iba tatokba meshia sarasadem ya aginür. Oda, onok ajak nung senzür amai senzüogo, sita shagi agi, guest house asü nunga, trading area, churches danga iba accommodation ji asüngdanga lir. Maruteter asoshi YouTube nung stream asütsü, MTBA Mokokchung aser semer ka anepdangja, kodamaser maruteter asoshibo pei kidang nungi tongtibangsa tai indang, aser kanga dang tenokdangtsü balala agi maruteter asoshibo, iba nungjagi adentsü atemaji kanga dang ajungshir. Ao kin ajak ayongteta temenen nangzükba sentong ka akabajibo, this will be the first time. Apa meyangzüka Ao kin sendenshi ta ka agiogo. Mokokchung town arogoi Ao kin sendenshi sentong ka ayongzüka agiogo. Saka temenen kisüng nangzüka sarasademtsüba iba sentong kajibo, sodang Ao Mungdang tenzüker, Ao limai Khristan yimsü arur küm 154-buba nung ya, I think this might be the first time. Aser onoki ya iba ya ano continue saotsü ta asüba item naji onok agüja jembi ama ya. Saka Tsüngremer tejembiba tangatetba ka nungi Ao kin ya odang tanganang telungen ya aruba mapang kaji, asenok Tsüngrem jaken bushitsüdi ta asüba iba tangatetba nungi onoki kanga ya iba sentong ya ayongogo. Aser iba sentong nungi tangar kin, ni asenok ajemdaka yoker ta, tangar kini mesapura ta asüba yamalaji kecha mejembitsü. Saka Aori kechi nung Tsüngrem aibelena, Tsüngrem tsüngdang aibelena lir, ibaji aroka aroka bushia, Tsüngrem dang iba tenangzükbaji, tatok meshiba ja agitsü. We are expecting at least 7,000 to 8,000 all over Nagaland. Okay, indang ya, aji Aor tulu tila jagi iba atema ya kanga nung khuret sarasademer. Aser iba atema ya, ajaki kanga nung khuret sa sarasademer. Aser iba ama khuret ji bener arudang, Tsüngremi temulungjang nung tangatetba agüja, Tsüngremer ola agi, Aor ya temenen nangzükla ja, ta asüba, iba tangatetbaji Tsüngremi temulung nung poktsüogo. Aser dangji, ai, Aor atema ya asenoki naksayim tila masü na. Ya Tsüngremer ola agibo asenok ya Tsüngrem bushitsüla ode, ta asüba, iba tajembibaji bener metemertem lemsatep nung ajaki aji kanga sa tajunga, Reverend, sürabo asenoki iba atema kanga nung kanga sara ba, sentong nung ta asüba, iba mangdangba, iba tangatetba nungi iba sentong ya atalok. Tsüngremi aser iba nung ya, Tsüngremi anitsü ta tamang nung, kanga nung sarasademdar.